شیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ما گوں نوکیں پروگرامے ءَ گوں وتی سنگتاں گوں مہماناں مختا مئے محفل ءِ نیاما نوکیں سنگت اتکاریں لالا قاسم جلالانی بزدار صاحب، ما ایشی ءَ وتی پروگرام ءِ نیاما ویلکم گوشاں۔ شے ہر دل عزیز فنکار موجود ایں مئے پروگرام ءِ نیاما، شاعر مقصود احمد بلوچ۔ ڈاڈا مختا فکولاں پیش آفتی مہمان خصوصی لالا قاسم جلالانی بلوچ ءَ ما باز باز مشکور اوں کہ مختا شرکت کتی، مئے اسٹوڈیو ءَ اتکو۔ کسوے سنائینو۔ افتی وخت ءِ کسوے سنائینو، دیری ما اسکول ءَ پڑھتو۔ بچپن وخت ءِ یاد سنگتاں شا وسے گئے۔ بچپن ءِ یاد باز بہترین انو۔ ماسٹروں ہے درگاں پیری چیں جوائن ہو، زیت چیں جوائن ہو۔ ہر کے ولیگیں وقت جوائن تو۔ اچھا، مختا تو بچپن ءِ کہانی ہے سنگتاں۔ مختا اسکول دور ءِ کسوے سنائینگا، یکے سنگتے ہے۔ جی۔ مئے کلاس فیلو ہو۔ اتی مئے سنگتے ہو کلاس فیلو ہو، منگا ہما بچپن دور ہو، آئی ءَ پولا کنگے سے منگا۔ اے سنگتا سنگے کڑو بھی فلانو ہے۔ چک تھو جملہ استعمال ہے، سر قلم کرنا، استاد سنگے، سر قلم کرنا۔ چورو کاتک سے۔ مانی استاد کو منگا۔ اردو اد ما ویسے تکڑا تو نہیں ہوا، ما کندے تو مسکے نہیں آتے، سر قلم کرنا، بڑا جملہ استعمال منگا چیک۔ ما اور تو نہیں اول تو کہتی، آج تک بڑا منگا اردو ہے لا، یہی دا۔ سر قلم کرنا۔ سر قلم کرنا۔ ہاں۔ استاد جی، بے بخت مطلب بانگیا دے تئی پھولا کنگا، سر قلم کرنا۔ ہاں۔ سر قلم کرنا۔ ہاں۔ سر قلم کرنا۔ استاد نے کہا، "ہاں، سر قلم کرنا۔" ہاں، نہ تو چے سوچ گئی، اگر کہتے جواب دے۔ ہاں۔ سر قلم کرنا، استاد، سر قلم کرنا، سر قلم کرنا، سر قلم۔ قائد اعظم نے پاکستان کا سر قلم کر دیا۔ استاد گڑ ترتی دیم کری ہے۔ قائد اعظم پاکستان ءِ سر قلم کتیں، من تو امید نشتوں۔ مڑی بڑے نے۔ جملہ جوڑیں تے۔ جملہ تو جوڑیں تے۔ ترا جملہ جوڑنی ہو۔ مڑا گوٹ دوست ہے کہنے وزانی طرف تو وتی اسکول برو۔ ہاں۔ ترا جملہ جوڑنی ہو۔ کیا وقت اسکول برو؟ ہاں، مڑی اب تو یعنی تو بل۔ تے گڈی میں ایک حصو میں ہمیں بھی تو نا میں جملہ استعمال والا ہے۔ ہاں۔ گڈی یکی تھی کہ ڈاڈا میں دا تیار بھی گا۔ ہاں۔ ادا ایر شعر وگا کستیں شعرا تیاری آکتو، کستیں منگا شعرا میں اے دروگ پھل واسے منگا۔ میں دا سنگت سوں دروگا۔ جعفری اسے میں باز سنگتے ہو دوستے۔ ہاں۔ اما شعر وگا منگا میں اودا بیگا منگا مڑی یکی تیر سنگتے مر پج گیو۔ میں چورو میں یار دوستو لوگ آ میں چو ڈانتا بندائی گا سو۔ جعفر ایسے منگا، چورو میں سنگتے بلوچکی کہتے، بلوچکی کنو میرگا میرا۔ جی، جی۔ بلوچکی کہتے بٹ سکتا نشتو سے منگا۔ آ نیمہ ما میرگا مچوک نیمہ میں سنگتے پجوانا، آئی ابا، آئی خاندانا میں کرتی پجوانا۔ چورو میں دما پج کاٹی۔ اور میں ابا ہے پور کتی، ابا نام چے مرتے نورا۔ اچھا۔ ایرا سے منگا میں جعفر سے منگا میں بیگا آئی ابا منا گے۔ ادا بات کہ ما پرم۔ اے بزرگ مڑی، اے مڑ میں پولا کنگے۔ اے مانکا شیش تو دیرے نزدیک ہے مڑ تو۔ مانکا مڑ تو تقریباً ما نزدیک ہوں۔ نگل مڑ تو مانکا مار باز نزدیک ہے۔ دیکھتا سے من گا۔ کہیں پت نام چیے؟ مڑ تو نور ہوں۔ ایت دا، ایت ما سردار مارکا ہیں۔ مرشی۔ ہاں، چورو آشکی۔ تو منا وقت سرال دا دے، اے سردار نور ہوں ما بچے۔ منی ما چو ٹوکا چی کٹنگا۔ مدی تو ما اگر منگا ماستی ابا چو رس مٹر ما سرداری چنگا۔ خدمت تینی چنگا بھلائی کنو، سرداری نام ایک بھی خدمت کنو۔ ہاں۔ ہے نا؟ نی ما چورو سنگے، ما چورو شما بھی تو دیا نا، سردارانی جان بھلائی خدمت کا۔ سردار نور ہم بچن ایت گڈا باز خدمت والا ہے مردی۔ چک سردار کستے منگا مشہور ہے مردی۔ سردار نور ہم۔ اے نی منگا من سویری نشتگاں۔ اولا منا یہ ٹیک سڑ جا ایشی را، ایٹی ہوئے دا منگا ٹیک کارو نا۔ نی منگا ولی سڑ جا، منگا ٹیک سڑ جا، چھرنی سٹی، دومی کا سوختی ہے سردار، سوختی ہے سردار، سردار ایشیا سوختی، مڑ تو نا، ما سویری تو تکلیف آن وگنا ما ٹھیک کن۔ نہ، نہ، سوختی ہے۔ نی دا گدا منگا اے دستی گپت کے چھو نہیں ہوتا نا؟ اے چھو۔ ہاں۔ اے چھوے سہی آرتی چوکے سان کستے صاحب زادانی شیرا دا۔ ایر گلے سوختی ہے سردار کھڑو بیٹھ۔ مگر تو سویری تو تکلیف آن وگنا ہے، مگر رہے مڑ دیا، منا کوئی ہاں۔ مت۔ نہ، نہ، نہ بابا، شے جایا جمیا بنیاد، شے بابا کستے من گئے۔ ہاں۔ درا مزے نام ہے، شے مزے من گا شا ایک سائے مردان خورا مرچی بہ ماولی گئے سرداراں پچ کر۔ ہاں۔ سردار کستے من گا ایتی گو دوستو۔ کہنے منگا ایں تیگیں مڑی و چیمپئن بیتو کستیں، او سردار نورنگ بیتو، سردار نورامو، سردار کستیں منگا دوستے ایرگیں بھڑے مڑ بیتو۔ دلا سے گا منگا ایں سرداران ما پاج کراں، واقعی سردار استو، لیکن منا خور بھول تو منگا ہمیں سرداران گاڑی بھی۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ گوشتنی دختا ٹوکا چنگڑانی خدمت دکاں، چنگا بلائیگا اور اولا اگر مثالیں دالے دیو کشت، نی نہ ہوتا ککڑے دی دار دون کشت۔ ناتے منگا ما اگر مالے پڑسندے موسم چل وے گے کشت تو پڑسندے بیتو یا منگا ہر گشے آیا ڈبلی دا۔ اچھا، نی چورو سے منگا علاقہ اولی گے یک دو چکرا پیش آدمی چورو گرام اشتگا سے چاہ دنی یا چاڑ تو تی مثالیں آسنگتا۔ تو گرائیگا منگا آشنے یار، تو منا حال چندا تو، تو سردار نورا ما بچے مڑ۔ دا منی ترا دا حال چند منی افتی سرداری چے من گئے۔ ڈنڈو رہے جے۔ ما اور تو منی ما ہمیشہ دا ما سرداری، کسے سرداری، کسے افتی سرداری یا نازے کا۔ من دا ما بلا سرداری میں یہ بات است۔ او، سردار مڑ تو سرداری میں یہ بات است ہے، است ہے۔ منا سرداری چکا کرا کوئی ناز چینے، میں واسطے نا غریب امیر کل برابر۔ واہ، واہ، واہ۔ ہے نا؟ آ سویری اشتری چی من گا دا، اے کبرو دنیا ہے۔ ٹبری گل ورنگ نے۔ اے شگے کستے گندگا، اے بالکل متراش نفتی ابا ہلا لاڑ تگا سردار۔ میرا دل بنا کندگا، تو بو ڈال دوڑتے نہیں، سویری شد پورا دھوکا بنا گئے۔ ماما شگا مڑ تو جا سی، ماما ہمیشہ۔ اچھا، اے حالا دے شاگرد ڈگارا چے دان زیرگے۔ مڑے ما کسوان شروع کے آ سویری ما سنگتی ابا۔ مڑ تو سے من گا، ما نی ما گو ہورا کار نی ما اور کا شیت میدا من گا ما ڈیم میم دی جوڑے تو ہوتا ہے۔ نی من گا ما سولر سسٹم دی چیے استوں، باقی برادری آڑتو۔ او کستے ما سی گٹا سے وقت من گا ما شش بورا، وقت ہفت بورا۔ اے، گند چوروا سنگ، آ مئی سنگ کیا۔ گند۔ ایرگے مرداں چے پروان۔ ایرگے مرداں یوڑ آزمان ہوں، ایرگے مرداں چے پروان۔ بس اللہ پاک کا قربانا۔ ماما من گئے۔ ما ہمیشہ آزاد ہو۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ نی سے لازے پر۔ آ چوروا ما چاہ آڑتوں۔ چاہ کاڑتوں چوروا۔ چوروا چاہ آڑتوں من گا پھر چوں سے من گا ما گندا ما کھڑدے کوپوں نوکی دیں کاغذانی نیاما بیڑتگا، کاغذاں میرا آڑتا کشے۔ واہ، واہ۔ تھرموسے، تھرموسے ہے میرے آٹومیٹک کے تھرموسا مڑ بٹنا شود جان شیرا شے، شیرا چو موکو را جا یہ بات کرتی۔ یہ موکو چو پدا یہ پیتلی ہے۔ آ مڑ بٹنا رڑا شیرا کی جتی آ تھرموسا دے ما اخر نے چو رانپری کر کر۔ ایرگے مڑ تو مفتی، مفتی، حیاتی اچ مفتی، ایرگے تھرموس مفتی حیاتی اچ چی نہیں تو۔ سردار بچہ۔ ہاں، نی میں ادا سردار شاہ تکلیف تو تسیگے مختا من گا سویری شی۔ مختا میں درگا متراشگا مختا بدھائیں گوشیں، بدھائیں درگا من گندگا کھندگے مطلب ہے، مخار من گئے خوشی ہیں، جینا خوش ہیں، محسوس۔ رونق بخش۔ اور تو اللہ پاک ماما شار یکا میرا خوشیاں دا ما جی اللہ راما کان شاہ میں مات تے میں دوست ء سنگت ء سے من گا۔ تئی بچ مئے سے بچپنا سنگتی بیتو اسکول وقت ء۔ نہ، نہ، بچا پیشا بیکاریں پہ تفڑی سنگتی تو مختا میشے مردی یارتے۔ مفتی لوٹ تو مردانی یارتے پتا نہ آندا۔ اچھا۔ منی سے میں استاد شاہ، میں چاہ واڑتا ہے، من گا چاہ میں گڑ والا گڑ چاہ انجیگا ترخ انجیگا آڑتے سے من گا کاوا انجیگا آڑتے۔ شیر والا گڈی چاہ من گا چینی والا انجیگا آڑتے کھنڈے۔ اے ہے۔ مڑ تو ماما شاہ اتنے تکلیف ہے چک تو مت ورا یکو پہ منا سرو ڈاکٹر اعجاز ملک کا مڑ تو سر ملتانا شون دیا تو۔ ڈاکٹر اعجاز ملک۔ ہاؤ۔ مڑ تو ڈاکٹر اعجاز ملک کا سر شون دیا تو یہ وقت تو چاہ ترا بگائیں نہیں ماں اگر چاہ چین ورا شاہ سردار کستے من گا فخر ہے۔ منا ماما چاہ۔ مڑ تو ماما منا چاہ بگائیں۔ گوشتی دا، ترا چاہ، ترا ذمہ واراں ہر چاہ کشتو۔ مڑ تو نہ منا بگائیں، منا یہ اصلی تا میدا وارے منا کتری ہے، منا گیس دا کتری ہے۔ میں لاف پھولی منا میں وستی نا۔ نہ، نہ سوختی، ہاں، چورو سنگتی میں شی۔ سردار اے دا ترا ورگی ہوں، طلاقی ہیں، متی پھجی ورا۔ ٹھیک ہے، یار، تو اگر من اسے دیں برداشت کرنا تھا، نگن ورگی کی۔ مانی نگن نہ، من گا گٹھا بس کرتے گا۔ اچھا، لازڑا ہے بھی تو لازیا پھنسی میں نشتوں، من گا میں۔ بابا آتکو نگن نہیں۔ خدا تعالی مانا دا۔ اے لوگ اندر من گا کرتا، ایر تیری، دے من گا شیدا گر، دادا دانتکا۔ اے ایتی والا ککڑے روسٹ اندی انجیگا جوڑیں تئی۔ کستے من گا ڈئی انجیں، او آلو بوڑ انجیں، ککڑے ہچویں من گا چکن والا، مطلب، ہاں، رس، رس۔ ہاں، نی مترا کس واگن۔ او روسٹ انجیں سہی من گا ما اکریں کھانا اے آڑتئی، مت گوشتو، مت گوشتو، منا میں یہ کوپڑا میں اکریں تتڑی ہے، موشتو منا ہمیشی نیا میں من گا ڈئی بازوں، نی سردارا اکریں تکلیف ایک تو۔ منا تہ ہمے بازوں من گا اکریں تھی گیت تئی۔ ہو۔ او نی سے من گا آمڑ شنگ میں۔ من نی خوش دبیگاں گوشتوں، خدا سردار نور احمد سوکا کاں بستے مختا سردار نور احمد ما وا برو۔ میں مار کلے کسی۔ نی میں خوشاں۔ ورگاں سے من گا میں ورگاں یبریں یہ ہندے دست جنا یبریں تی ہندے دست جنا یبریں تی۔ آ ما پیرون تری دے ما بھی من گا وقت من گئے۔ رو ما ڈہی ڈاں دست ڈائے بوڑی، گڑم بڑائے بوڑی تک۔ اے سردار، اے مئی پٹکا، اے ترا شرا دروہیاں کس نہ من گا ایشم۔ من گوشتو، ماما بس، مئی سوال ہے، مئی سرو نیشے دے ما من گا، منا گندا گک بیگن۔ نا سردار، ما مختا چکر خوش بیت۔ گوشتو، اللہ پاک شئے دلا خوش۔ اللہ پاک شئے دلا۔ من گوشتو، دلا خوش، گوشتو، نی، نی، یہ دھوکا چخرا دیا ایشم۔ نی ما پدا روشے تر ہم نہ گوانجنو وقت ایک پکی بیتو، سردار نور احمد بس چین۔ من دیتو نی پہ راز چین۔ اچھا، شف بیتو، وفسگا من گئے، نی ما ادا نگن ایرانی وارت۔ کمبل۔ او، نگن وارت، ایرانی کمبل سے من گا، ہما دبئی والا ہے من گا، ہما چار ایتی گئے۔ اے کستے من گئے، یکے سنگل ہے، یکے ڈبل ہے، چار جوڑے کستے من گئے۔ ہما دبئی آن گئے، کمبل من دیتو، ایرانی ایتی گئے۔ سونا کمبل دا شیرا فلاسی دا من ترا ڈگان ان نوزا چوک من گا کھٹنا بسترا وفس ہے نا۔ ترا سلا بلا چو شورس گے۔ اچھا، منی میں ادا بچا گے تو میں ایدا باید ٹھیک ہے مختا سردارا میں دل پہ سدک چینے۔ مختا سردار پجیا میں بیگا ایدنا اے کھٹنا سردارا دا بٹا جنا سردار کڈا ہے کائی چینا۔ او سردارا دائی مان کر۔ نی، نی کوئی نی ما بٹاں جنگیں پولاں کنگیں من گا فلانویں سردارا دورے، فلانوا دورے۔ نی باقی گند مچی ما مچے سے گا سرداران من گا ما لوگیا کہ نیر مگا نیر۔ من نی ما سردار کتی من گوشتو جا۔ بلا خدمتا جوانی کھا۔ اچھا۔ دیرے ما، آ بچ ما طریقہ تی، آ سنگتی۔ سنگتی آ پیش آ پدا مار بٹ جتو نی کہ سردار والے کسو بھی۔ نی مختا سنگتی ہے، میرگا ہے، میرگا ہے، کچو چو۔ زامر سے درشکا سوا بیکار ہے۔ اچھا۔ وفتگوں دمائیں دیریں اچ گئے۔ سردارا ساہی کنگا بل بابا، بل سردارے کاڑا بل دے۔ او سردارا وائے ساہی کنگا بل۔ ما گوشتو نا منا مسئلہ چی نے ماما سویریش۔ مہربانی، شکریہ۔ ساہی کنو، اے وقتا ساہی کنو، بانگا گڈا کس نے۔ شفا خدا خیر تیگا روش کاں بانگا من بٹا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ بانگو بیتو سے من گا ما نواز شاہ پڑ گوں تر چاہ ناشتہ آتکو تی بنا ہما ساگی سے۔ بریا بستگ اتکو من گا ما ایشے، تیشے، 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 تیشے۔ شے آنو آ گردے کنڈا سے من گا ما میں بازیں برتن۔ نعمت کوئی شے۔ نعمت اے دنیا کل میں شانٹ تو جعفر۔ نے مغروب۔ وعدہ واڑتو آنکھ مئی نصیب خدا من گا ما فرانی خیرتا قبول کا من گا سردار نور ہما من گا بچک تو مار من گا ما مڈی دا دے ما واڑتو۔ واہ۔ نی لازے ایک بیتو لازے آ پدا من گا ما۔ ہاو، ادا دستاں شودگیں چورو کست من گا، سنگتی میں۔ ہاں۔ بیا سردار، بیا، بیا، سوختی ہیں، سوختی ہیں، تی دستاں مڑتو بل بے، یار، مار گناہگاری نو۔ نہ سردار، تی دستاں شوداں، مڑتو نہ۔ اچھا، مڑتو منا گناہگاری نو، اگلے نی دل یا مات من گا، ما تیگا ملامت بیگا کہ من گا، مختی گا قرآن کرن سیارے کرن، ما سردار نورو ما بچ۔ اچھا۔ لازے ازئی ما پدا بیگیں، نی ادا ما بٹ سٹاں کناں، نہ کناں، باز۔ ناشتہ کتو؟ ناشتہ بیتو، نی ماما گوشتو، منا جاز کن۔ نہ، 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 سردار۔ دائیں مختا ترا ما پسے دیو خاما کس نے چکا، ما ادا مال سر گفتو، ما ادا پوڑے تریں تو ساس و ترچی نہ لا سردار، مئے گرا تر مقدرا اللہ پاکا ترا آڑتو۔ ہاں۔ سردار، مئے گرا کڈائیں سردار پہ کھاؤں، چھروں چینا۔ ہاں۔ دلا یبرے آج کل تو گوشتو پوڑا ورانی۔ ہاں۔ تردگا من گا منا پجاڑ تئی تردگا منا تردگا نہ ہوزا من گا سیاہیں آفات چین دا وقتا پوڑا ورانی۔ ہاں۔ تردا گوشتو نہ یار غریبی ہیں خور ہو سکتا ہے من گا پچے زیارہ۔ مڑتو نہ مہربانی، ما مقدرہ بیتو ماما تروں کاؤں۔ ہاں۔ سردار تو نی ترے مقدرہ کلیں کنے کائے۔ ہاں۔ نی دیرے ہم چو کتڑی تید بھی ہم تو یار خور دھوکا دبرو کو۔ ہاں۔ مڑتو ما شار کس بھی حالے دے۔ ہاں۔ مڑتو ما شامنا کھے سمجھ گئے۔ شام ہی کرے کس متے کنے کے شار خدا سو کا کم۔ شامنا کھے سمجھ گئے۔ گوشتی دا تھو کئی بچا، مڑتو منور ہم۔ اڈا ما ترا سردار نور ہم بچا ہے۔ مانکا تو شے دیرے نزیک مڑتو۔ مانکا ما کتڑی اد گھنٹہ سفر است۔ داشتگے۔ شگیں دا سردار نور محمد پج مڑتو۔ سردار نور محمد کستے پج کھارا۔ آ وقت کوئی منا بٹکی سردار نور محمد زندگ دستو۔ ہاں۔ نہ، من گوشتو، جا سردار نور محمد پج کھارا۔ ہاں۔ تو بالکل، میرگا پج کھارا نہیں، تو تی لوگ رازا پج کھارا۔ لیکن سردار نور محمد انجے مردے، ماما ما کستے روس منی، مٹ منی۔ نی اخرے زیارے کتوں۔ ہاں۔ شگیں دا نی چیڑے من دفتی دلا من گئے تی بیاں۔ ہائے ہائے، منا ڈس گئی، چخنے کارے کتوں۔ تو آئی اٹ تو آت سردار نور محمد بچ کتوں منا گستے من گئے، میں کرے خزمتے کنو گو۔ بالکل، بالکل۔ میں مند سرا وت خوشتا، ہاسے کار گوشتوں من گئے، سردار نام آگنا اچو مار کلے کسی چیز دا کلے چین دا، اے وقت من گئے، کس چین دا۔ نیک مڑا اے تیک تو بس۔ گڈا استاد شام مائے۔ اچھا، تو دا نور ما دا ترا سردار نور ما بچ لکھ دیتا۔ مڑتو بس سردار نور ما پتہ۔ تو نا سردار ما واقعی ما گوشت تو سردار آزی من گا ما من سردار ڈلے مڑے۔ ہاں، چیز۔ سردار بنے بنا ماد سر چی لکھ دیا نو۔ گڈا نی میں بس وقت وقت ہے گال وارے۔ سستا میں نے، ہاؤ۔ اچھا، در ہر کس تی درگاہ وقت گفت، امر تو ایک گال وار، بالکل تے پورا ہے۔ ہاؤ۔ ٹھیک ہے، ما یودا کستے من گئے۔ بگے بستگاں ڈالا ہیر تا۔ اندی تو نیر میں گئے تو پیرو۔ نی چورو دجا۔ ہاں۔ میں چوروش نے۔ یار میں تو سردار نور ما بچی نے مرتا۔ شار کیا اڑتا میں سردار نور ما بچا۔ ہاں۔ من تے میں ابا اچو، میں ابا نام نور ما۔ ہاں۔ اشتی اچھا۔ دا تھا اڑتی۔ یار ترا ابا دے میں کسو چیک نہیں۔ ہاں۔ مرتا یار مچے سے۔ یار ابا نی بیگ منسرو لوگ ریسنی۔ مرت یار ڈانی مچو مقدر۔ مرت یار بیگا ما ادا بنگرتی بیگا ترا خدای درو یہ۔ ما بیگ نی مار لوگ ریسنا۔ یہ تا سردار چینی۔ مر منا ہر باگ نی ترا خدای درو یہ دے سالے دعا ترے میں گران ما پیا۔ مرت منی بزئی دا تنا شکر چینی۔ میر کا سنگتا میں کس وہ ہمیں حالو۔ بلوچ ویسے مہمان نواز ہیں، درگ کل مہمان نوازوں۔ لیکن اے رواج اے مئے گورا، مئے گورا مزیں آدمی اے کئے ما اے مزیں خذمت ء کنوں، لیکن اے عام آدمی اے کئے ما اے ایخر پروٹوکول نہ داؤں۔ لہذا خیال ء کنے، وتی رویہ آں برابری گا ایر کنے، لیکن ایخر دو فرق ء نواں دئے کہ مزیں آدمی ء اتکو شاہ دروازگاں کھولے، غریبے ء اتکو شاہ دروازگاں بند کنے۔ لہذا مہمان ء اللہ ء نیت ء، اللہ ء ثواب نیت ء نگنا دیانا کنے۔ کل انسان برابر ہوں۔ شار میں پروگرام ڈات کو، ایشیا شیئر کنے، لائک کنے اور فالو کنے۔ اور ما مشکور ہوں لالا قاسم ئے، میں پجیا نشتو۔ مہربانی، شکریہ۔ ممنون ہوں شاید۔ باز باز مہربانی۔ خدا حافظ۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو۔